สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า อี่แม่จะมาอู้เถิงเรื่องตี้ตุ๊กตี้สุด เป๋นเรื่องตี้บ่อยากจะปะเลยนะเจ้า มีอะหยังพ่อง ลองไปฟังผ่อนะเจ้า ก๋างปักเงียก เกียกขบตี๋น จิ๊นขำเขี้ยว ใค่ขี้ใค่เยี่ยวบนรถ มดขบต๋า ขาเป๋นตะคริว สิวออกในฮูดัง คันหลังเก๋าบ่สุด มุดฮั้วลวดหนาม จ๋ามในห้องแอร์ เหม็นขี้แฮ่ในลิฟต์ ลูดซิปต๋ำหำ ยกจ๋ำขึ้นบ่ได้ ใค่ไห้ใค่หุย โดนหมากกุยหยอกแก่นต๋า เซาะหาผัวบ่เจอ เมียเผลอเซาะมีกิ๊ก ต๋ำน้ำพริกปอบ่แหลว อู้ยังแม้วยังกับยาง ขางผัวอยู่ตึงวัน อันนั้นสั้นล้ำไป มีไข่แก่นเดียว บ่าเสียวมีเซ็ก ต๋าเก๊กสองข้าง ป๋ายกางเป๋นฝี ป๋ายเป๋นตุ่ม ตุ้ยอุ้มลุ่มอู้บ่ชะ เมียละผัวหนี ทีวีโดนลัก ผีตั๊กต๋อนค่ำ มดง่ามขบจู๋ หูเป๋นน้ำหนวก เมียสวกตบหงีบ ผัวถีบตกรถ เก็บกดแม่เมียด่า ขี้หมาติดเกิบ ต้าวอวบเติบเปิบก๋างห้าง อารมณ์ค้างผัวเสร็จโวย เมื่อยไข้ทับระดู หูบ่กระชับ โดนยับใบขับขี่ ใค่ขี้ต๋อนกิ๋นข้าว ฮักเมาแม่เฮือนหนุ่ม ไอ้ลุ่มบ่ใค่แข็งแรง เหม็นแมงแกงติดหัว ผัวบ่นอนตวย ซื้อหวยก็บ่ถูก ขี้มูกกาฮูดัง เป๋นสังคังติดเก๊าขา สาบขี้หมาในรถ อันนี้คือ 50 กำตี้บ่มีใผใค่อยากปะนะเจ้า อาจจะมีบางกำตี้บ่ค่อยสุภาพเต้าใด ก็ขอสุมาอภัยเต๊อะนะเจ้า มันเป๋นกำพ้องเสียงของกำบ่าเก่านะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋าม และก็กดกระดิ่งหื้ออี่แม่ตวยนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ไปละเจ้า บ๊ายบาย